Munyanaka, wa bona pula ye i pangalile. Mucaha yale a bizwa Sitini, ha ni tusi hande. Bizi ha muyo fa ndu. Fumana kakuli nako ye ñwi u tisanga matendekisa musala. Fete ye ñwi. Konji ha tolele. Kapa u bona cwañi wena mulikana? Ni na mane cwalo ni bona. U i boni cwalo? Ni na mane cwalo ni bona kuli inge mu guys wa teñi, mwa ezeza mane, mwa cinceza basali. Ne? Ah ah, u pumiwa ki nto iliñwi. Bakeñisa tuma kamera kamera tona ni twale tu TV TV twa sali ku beisanga lipina. Peto basali bona ki munyololo. Kono ha zibi kuli nako ye ñwi u ka ipona. So cala ki so ko kutula. Aha. Ha u koni ku cala mabele ku kutula nto sishungwa. Ai, kona. Mwendi bona kaizeo. Ka aliyo. Ku mu tuhele ki za hae. U ka swela zazi le liñwi, mwendi u pumiwa ki tu computer twa hae. Ni na mane cwalo. Ni phone ye tuna ya na ni yona, nji ki iPhone ya lekile yo. Te ba banana ba mula munyololo. Oh, kuza wena wa swaliwa. Wo ya, pili, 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 mu eze nto ye. Mu cinkule feela, nyani feela. Wenu? Mucwañi. Muuna wa Mucwañi? Ee. Oh, mucaha Sido. Ee. Mucaha na mu ziba. Oh, ba teñi mwa. Kono te. Mane kwale ki bitala feela. Right here. Oh. Wa teñi mwali mo mwana kaza ku ca. Oh, yule wa bona mate. Mukulu yele. Ee. Okay. Boss, je mina, kuli mwana wa tande mina bo muunaka. Wani ka bomba kama? Ha ni mi boni hande mina, ha ni mi bona bukulu. Ni bona na cwale pili kani? Bona muuna na ni basali. Ci so lizwa ka mutu kakuli a ambola ka ceku siyo. Na na nahana kuli ha ni boni hande lilato la luna ndate. Ni bona lififi. Mutu lika kaufela wa eza fa lapa. Lika fana. Ni libyana zo mu kupa ze size. Mane lika kaufela mwa kondisa. Ee. Kono linyazi kona ze ni bona buñata. Ze mu ziba mane mutu yo, mu lukuluhe ni yena, a mu lukuluhe feela. Mu si ke mwa ipeyanga oli pila yo zo mu si ka bona kale matini. Ah ah, ki cwalo. Ee. Cwale ni kona ku utwisisa cwañi? Ka ku mi tisa kwa ndu ko ni ina. Ko ni fumaneha. Kona kuli ki ifi ana yeo? Kona kuli ku na ni basali ba ba tahanga. Mina kanti batu ba ba na ni musali ba, ba na ni musali ba. Abe tata pili, u teeleze. Lu pange fa plan fa. Mina kanti banana ba ba na ni musali yo muñwi ba. A mu kuze pili nyana. Ni ube makatulo. Makatulo pili. Mina banana ba ba ipatezi ba, ba kwa mina ni nosi. A mu eze cwana, a mu eze cwana. Kalo zi plan, u fitile, u fitile. Fe fa mina, mu ine fa mautu a ka. Mina zento. Akata. Akata. Kutoka na kanti kuli, mina mba kai. Okay, okay, okay. Okay. Good. Moi. Bona, bona, na eze cwana. Ni na lubone ni kwa mafelelezo kuli, ce, musali u na ni bwali. Cwale bona. Wa, yo aikile. Ni ine fafasi, mina na toka mona sa inge kuli mimi ya bo muunaka. Okay. U sona ku bona kuli, inge kuli mba musala ka, kuli ba ka taha. Ba ka to lu fumana mwali fa ni ci, cwale ku na. Ba to bulaya yo, yo ba to bulaya yo. A mu ni same fle ku sama. Ani ku, a mu bone, a mu bone. Batu ba ba ka taha. A mu bone, a mu bone, mwa bona sitengeze. Ki sa yana yao. Ki sa bona, mani u tile bo mulamu, ni ine feela cwana. Bo mulamu nji bo muunaka ceku, fa sikele muloba. Swa be ali zo ka fo. U ine ko. Odi. Odi. Ensha. Au. Ha, bo mulamu, peso mu inzi ni basali ba bañwi. Ah, zwe za Zambia tomboni. Mbona. Ah, hape ku li bona kale bo nto. Ah, lu teñi. Okay. Ee. Ah, za kataza luli. Hape bale, ki mbasi ya bona. Ah, lu ka mpola, bo mulamu mane. Oh, mu lumele ni mina. Ensha. Ee. Mu cwañi? Ate mu cwañi? Hande. Bo mulamu mu cwañi? Ah, lu iketile. Shangwe, mbumbu u bona cwañi? Ah, u iketile, ana fa ne ni ta ku bona teñi, se ku ba liza kela. Ee. Za masheleñi a mulola wa mwanana ni mafula. Hape ba na alabi kona ne ni ta ku bona fa. Ah, ki butata luli. Ee. Zo bata ki ba wala ku bona kuli ah wewe kuza kuza kulinga wapi kwa hao lo ki baba la Ee, ni makuwa mna ne nse ku liza ku taha ka lituso za mwanana. Ee. Mwanana ha na mafula ni mulola, kona ne nse ku liza, ni ku liza mu na alabi, ni ku na alaba. Mane ha ni si ka bona. A mu checkinge, ne nse ku liza. Mwendi network fa ki ye ne shupa. Batili, mane ne i fita. Network ne nze ku fita. Ee, mane ma missed calls da. Ee. Ah, lu si ka i utwa. Mwanana ha na mafula ni mulola, kona ne fita. Mami, sumuzela. Mwanana. Lika za shupa feela tombo. Za kataza mama. Se ba teñi, tena ba ku beleka kasi ku taata. Ah, ya kona ku tusana yeo kuli ki ye nyana. Sitini, ha u koni ku fa bo mulamu 10 kwacha. Ni jana za New Year na mwanana. New Year fa, mina, mu bone fa ku siyezi 4 days, kapa 6 days, New Year lwa ca. Cwale 10 kwacha ya ka, diaper, ni bupi, feeding bottle. Wena. Ah ah. Kozi fa za uki. Mana ku bona. Esi na tiyo, esi na kasa kuta. Fa, ala ka taba landlord lifa. Ki wena u sa kona ku lifa masheleñi. Na ziba, ndu ye likopa, ndu ye likopa ne ziye. Ze inzi mwa lapa ki za hao u nosi. Fuma su ku shauti. Ai, kwani mane, nyole ka buluka mwanana ne kunole ni mafula. Ni kaluma ye masembele, ni kaluma ye masembele, ku na butata. Oh, ye. Malaka, wela ku ba sina lipoto luli. Fa mbumbu, mama na muli kulata kambe wa ziba. Neke lizazi ha li pazula ki mwa mulao. Niti. U talime taba ye ni bata ku eza fa. Wena. Ne ni ngile loan. Fela ki ma loan mwale. Ki ape ku twa. Wena namba ni musal'a ka. Ni mina muuna ni ba mina fa. Bona. Namba ni bona. Namba ni budget. Namba ni budget. Mina musie wa mbole. Mina musie wa musala mina kafo. Ngati budget. Sibana ya na musali yo. Na eza ku ne ni keni fela tene tene tene. Ha ne ne ki gero. Ha ne ne ki likamañi, kila ka nosi. Chok now, musali ki wa ka na. Mane ku lukile mwai. Bale bana ni bo musal'a bona bale. Tabangana, a wone ke milile notice. Kesi jintule. Ha, bo Sidingi, mu siye. Mina se musela ni bo musala, mina kwa pe musala ya. Bona, neke meshi ya hao ki yo. Fo inzi fa, fo inzi fa. Ba ba fa musal'a bona 10 kwacha. Kono bale na u sebele kikai. Na ni na ni kuma Mbumbu fa. Atula, ni ka ku loba, ni ku loba no mbeta musemi. Ni na na taka ni bila, ni musiki twa ka ya ba fa kalo bala. Neke musiki na ya. Right, ni ka ku loba. Mbeta kwa hao. No, na ni li keni, ha ku na kumdana. Apela lo. Kili kama na kuseza. Baby, ki mula ki. Ni ku eza kulikisa mañi? Ni ku eza kulikisa? Musal'a ka, taha ni ku bulele hanyinyani. Nje ha swa ni feta, swa ni feta. U ka ni kwa ka yendo ke. Ha ni ka ni siya mukamani. Tina basi stile swa ni vula. Wala ni ni vula kuli ha ni ka ni siya. Musal'a ka, taha ni ku bulelele, musali yale y'o bona yale. Musali yale haki wa ka. Ki wa Sitini. Ki wa Sitini musali. Musali haki wa ka. Neke Sitini. Sitini na wazi ku ona fa. Kwa mulamu. Musali yo ki wa. Cwana, ulipende lwezi. Okay. Naya, yo muuna yo ki muun'a ka. Naya. Mami, ba ku mina ba kona bo muun'a ka. Bo muun'a ka, bo muun'a ka ki bo Sidingi. No. Cwale u ta cwañi ku iba loba fa mautu a mina? Musal'a bona u til'o lu fumana, ba bo mulamu ha ba li mwateñi, ku to ni nga ku ni beya fa mautu a bona, ku sabisa lilata ku musal'a bona, bale ki bo muun'a ka, lu sa na kwaule. Ah, bati, na na li hana. Ha ku na mulamu ya kona kuli ku loba fa mautu inge ku ba paisa kwa milili. Batili. Na na mana na yena yo, na yo kacenu ku nyelile. Na bo muun'a ka. Na yo kacenu ku nyelile. Musal'a ka, sipatanga cwalo, mwahal'a batu so ku ni nyelisa-nyelisanga cwalo, musal'a ka, ku utwala. Batu ba bona ba teñi. Bale no saba ku lisana batu eza mistake. Yo ki yena lihule yo. Yo ki yena lihule yo. Ke wa bona masoni u bulaisa cwale fa. U boni? U boni? Fa se nyela fa. Wa i bona? Eza cwana. Wa sa ku lata musal'a ka. Sitini. Bona, wa mulikan'a ka. Ba ba ku na ba fitile fa, ha ku fumana u lobeza ba musali, u lobeza mautu a hao nji? Yes. Ni musal'a hao wa taha fa, ku to ku fumana musali u lobezi mwa mautu a hao nji? Ah, ha ni li zibi zeo. Lituna la mwenza itaba. Okay, ana ni cwañi, ana je. Bo mulamu, na ni mi tusa, ki taba ye nde-nde fa. Taba i li teñi, musali y'o mu bona yo ha sina ku bulela kuli na bo muun'a ka ki bo Sidingi. Kona cwalo. Yo mi kopanyeza mbabe, mane ki ya mu zi cwalo kaufi komoka. Bona, mulikan'a ka. Bo Sidingi, cwale mwa utwa mina, ba ba wamba kuli ki ba ku mina. Cwale mina mu liñi fateñi? Taba i teñi fa ki fa. Wala nto taba ka punya u to lifa masheleñi yo. Ba ka bulo ba lofa. Na ni na taba? Ba ka bulo ba. Mu ni zwe fa plot ya na fa. Ku taata cwale. Na to fa fa plot ya mina fa. Ku taata cwale. Cwale u ezize. Kaka shanu mwa ni latula, bo Sidingi? Na mwe na mwe. Kaufela mina na mu ni zibela Mbumbu la mu, ku wena muuna na yo. Bati. Cwale wena Mbumbu, wena mane u lukuluhe fela mani. U lukuluhe, Mbumbu. Mulikan'a ka. Saka, wena u lukuluhe. Bona, mulikan'a ka. Teeleza. Wena nto taba ka punya, wa lifa masheleñi. Ze lu kona ku cincana ki libyana, isike ba ze ku fa musal'a ka a ine ku wena. Bo Sidingi, esi mwa utwa cwale kuli ba ba bulela kuli ki ba ku mina. Mwa teeleza? Ayo taba ni, ha ni ngangi moya na. Ha ni nganga moya, mwa utwa kuli ba ba bulela kuli na ba ku mina ki bo Sidingi. A kulo ku lamula ku ya maswe. Bale ba. Fa na fa, wena bo landlord, batu ba to lifisana masheleñi. Kono wena kana ku pa inze basali ba. Mane ni musal'a ka hape kaufela yo sa batanga, u sale wena. Na mane ha ku na ko ni ya kacenu, ni ina ona mo. Kiha ni to bata lituso za mwan'a ka, mu ni fe teñi kwacha. Kanti kona ko a yanga masheleñi. Masheleñi, wa bona? Masheleñi ya tanga. Wa bona mina? Sorry, absent. Wa i bona milili ye ba ni tusize. Wa i bona dress ye ba ni lekezi. Na ni bata masheleñi a li sikolo sa kwalulwa January ye. Bona ba eza lilata mani. Alo. Mina, kanti ki lika na eza lilata. Lu tela kwa ni bana ki, lu tela kwa ni eza lilata mani. Ala. Ko ni tusa masheleñi a ko ni lekile plot ye, ni fondo ki lena. Ni mpaka ka mala sha kwana miundu kwale. Ku bata masheleñi a plot. A ba zwe fela fateñi ba eza lilata. Ha ku na nto. Bili la ta libele la ka. Wena zwa kwanu, no, wa kona ku zwa ku mina. Wena. Wena, wena, wena. Wena, wena, u ka ni batiseza police wena. Ni la kwa leta ba libele. Ina sa. Ala. Wena, no ta li ni ku to ka wa tandu yesa. Ala. Kinyona ni kana bukuba. Wena mutaka na yo. Lilata ne li zwa mwa ndu mo, ki le litani. Yo, bo landlord, mutu yo lu ziyelize yo. Bona kila, na yo kila. Wena, teeleza pili wa ku bulela, wena. U no banga ni likute na, kinga. Kama ndio mutu lwa mina na ku ku siya. A mu bulele, ndate, ni bata ku ziba, lilata ne li inzi mwa sibaka mo. Ku tela mafosi size ku yo. Ha sa eza la ku lifa, wa lati ku lifa. Ku leka bupi ha lati, libela u tinanga za ka. Fa basali ba, ni ba basali ba. U to ba kenisa mwa ndu mu lu loba, ba be mulupi, mu lu lu ntinga mwa ndu ya mina na mo. Che ha kona ba taha, u to fumana ba basali ba bea fa mautu a yo. A yo fetula kuli ki basali ba kaufela bona. U ni ngangile moya na. Kanti ka, ka nto ka ka uku ka. Na u ni ngangile moya. Kanti ha ni si bo landlord. Kanti kona ka bona la buswaswa na kanti ku bukata ndi mato. Abu ukatati. Abu wende. Esi mwendi wana ni bucwa yo. Nekele mbonyane ni cana, mu litele landlord. U sike wa ya pili. A mu lu buleze mbonyi, lu bulele taba, lilata ne li inzi mo basali ba b'o tisize mwa. Kina matele pa bina, no mu file mañi kwa toma. Kuma desk molo mala mo. No, no, bata ndu, ku matela. Ina fani u kwela telo tiselize muuna yo ni musal'a hae. U bata ku to loba bana ba. Te wa, wa ndu. Katutie, katutie fela kaka na ni butata. Kana ya na. U bata ku tiseza mwan'a ka ya kula yo ñanda, wena. Wena ndate. Ki mabule bwa hao we. Bo ndate ba na ni ndu ya CIC. Kenya. Na bo landlord, musali yo haki wa ka. Haiba kuli mwa hana, a mu buze musali yo mu utwe pili program mo ne inezi. Ku fita ka kuli ki ka mo cwana. Ha ni bati ku yo kameza pemba ta kwamba lisi. Okay, ni utwile mane u buwa taba yani. Mama, ni kupa kuli u ni kululele hanyinyani mo ku tezi ku to ipumana mwa ndu mo kuli batu ba babeli ba ba to fumaneha mwa lilata. Bo landlord, taba i li teñi ki kuli, bo muun'a ka bo Sidingi ba ni lizeze kuli ni tahe ni to shimba masheleñi a milili, milili ya ka i se i bonahala ku supala. Bo muun'a ka bo Sidingi. Ne ba ni lizeze kuli ni tahe ni to shimba masheleñi a milili. Ha lu to fita, lu ciize, ba li ba sina na musali ni yo mulikani. Hanyinyani fela, bo mulamu se ba to lu fumana ni ku bulela kuli ba ku mina ba taha. Hao, kanti muuna yo u nyezi yo? Eni, ba ba to lu fumana. Ha ba to lu fumana, ba se ba ni nga ku ni beya fa mautu a bo mulamu. Bafo ni inzi fa mautu a bona, bo mulamu, bo musal'a bona se ba to fita. Kona mo li kalezi lilata. Kanti mane fa ku tokwala kuli mutu ha taha, u swanela ku mu buzisisa lo. Na ne ni ziba kuli batu ba ba keni mwa ndu mo ki bana ba babeli ba makwasha. Kanti u nyezi muuna yo? Mane ba nyezi. Mane basali ba bona ba kona ali ba. Ah. Ke ni ka tokwa. Mama wa kwa ba ba matenanti ba hao ba. U utwile ne ni bulela. Ni yona niti, lu tata ya ku taha ku muuna ya nyezi. Ne ni ku bulelezi kuli batu ba ba taha fa sibaka fa u buzisisa. Ai, batu so, a mu lekele. Ne ba tumela kuti bona ki baana ba mwa mikwa. Ke fa ne komokazeza. Lumeli. Fa ni bonya, ni bonya kana ikumula ye. Mbonyi ya simu ya ki ya ka. Mubuoki wa ka. Wa mina mu bonya ya ki ya mina. Mu bukwani na point ya. Fo lwa fapana fo. Nako ni tamule kwateni. Ambulela mucaya, ni komokile ni ku bona lukulu kabati. Kanti hape kono mo inezi cwalo. Ne ba bulele kwateni. Ke ni lumela wa kuti your best friend is your best enemy. So ki. Zao lu tibi beo luna, luna ba kwa gola. What is the best? Mulikana wa sangano. Ya sangano za best. Mulikana wa sangano. A mu zibe pele ku tatulula. Kwa sa swale, u swalile wena mwana tumi. No. No bata ku apeleza mwanana, no bata ni fapane ni mwanana ya ku mana. Na eza kuli swana ni limpi ali ni inge wena. Amu bone, bo landlord. Batu ba ba lumela. Wena u na ni stand nani na? Nganga moya. Ali nganga moya. Batili, a koni ku nganga moya. Yo ya kuma fana ka bulela buhata. Mama, u bona buhata bwa muuna yo. Mane ki li ya tama semena ni komoke. Mina ni mina basali mu no buzanga. Bo landlord. Wa bona ko. Ni ba bona brown ni katenda ka kwa kile tabezi. Taba i ile mwafa. U teeleze, ni bulele na. Wena lilata wena, ni wena u bulela u. Bo landlord, bo landlord, na kupa. Christmas. Musali yo, musali yo, u sabile mulamu musali yo. Maizi ka bona. Batili, batili, batili. Batili. Kono wena mama, wa bona bintu, bintu bya u tisize mwa apa. Kanti ka fela bina bintu. Wena, u bulani ti wena mu nyalani ni muuna. Ba ki bo muuna ka, kwanu ba tezi fa musebezi. A ni so kwa. Wena wine, nani o kamera? Wena yo mu, nani o kamera? Batili, lu sa fela. Wena. Banana ba, kanti ki makuluku ba. Kanti kona u zo kwa mahae ku to etela butanya mwa tauni mo we. Pompi ya luna ki ye fa. Ha lu buleli za pompi. Ha lu buleli za pompi. Mama, bulela niti, bulela niti, mu nyalani ni ndate tuna? Lu nyalani, ni bashemi ba ziba lu nyalani. Ba nondile bao likomu ze talu. Ona musali yo munde nde tetwana ba musiya bakeñisa. Wena, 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 ta kwanu. Ta kwa sana kwa musulu lona fa. Ala. Ni kesa tumezi. Tumezi tufi, mu no kuteka basali ba mina fa malapa, no to kutela bule kwanu, u utwa ni fuma kula u si ka nyala, kanti u nyezi wena. Lweze sico pibo. Sico sañi, mu eze mu tute. Ba si ka tuta kale kono, mu ni fe masheleñi. Masheleñi. Mu si ka tuta kale, mu ni fe masheleñi kono. Landlord, na lifa ki shalo, ki. Batili, na ni, na ni, amu ikambote, na ni li zibi zo, na ni ziba kwa amuhelanga masheleñi. Wena, ta kwa, makabona, ka kena mwa mona inge kuti ki ya kona ba. Mutu yo wa nyisa, u tu wa kuca sico pini ki fela me. No sa libalangi zeo, no ziba kuli wa nyisa yo, no ka bata musali. Landlord, na lifa fa nuvu. Nuvu ya, wena, wena sisole yo bata, tiba nina te wena. Malapisi, masheleñi na bata kacekwa, kusi cwalo ni mi kwalelisa kwa polisi. Mama, nto ye ni ku kupa ki ye. Bo landlord, please, be zinga iso ziluma, ni zinga iso. Ne ni bata ku mina ni ale ki masheleñi a ka, makande ni tete fa ki a mainya. Ni bata fela masheleñi. Ni eleze mwanana yo, u sa li hahulu mwinyani bata. Kono u itukile ku zamaya ni basali ni baana ba ba nyezi. Mama, nto ye ni ku kupa ki ye. Ni ku eleza cwana. U sa li mwanana yo mwinyani. Baana ba makwasha ki ba bañata. U yo bata muuna yo sili, not to twa litenda, to sali twanana kolo tumela litenda kanti ya tusile basali kwa malapa. Cwale nto ye ni ku kupa ki ye, ku zwa kaceku, u yepe kasima, u kwele mwateni. Ya ka ni bona ku zamaya ni muuna mutu. Mama, mu eleze mwendi wena musali yo muñwi bata. Ni itumezi tate, ne ni sa zibi. Baana ba batu ba bulaisani, ku bulelele. Bo landlord, sha na ni ka zibanga cwañi kuli muuna yo ha si ka nyala, yo u nyezi? Hape luna lu ziba kuli baana kaufela ki baana ba batu, ha ku na baana ba lifolofolo. Kono mwanana yo batu wa ni komokisa. Ananga na mañi, wa kona ku buza puzo. U zwile mwa sikengele ule wena. Na ni mu latile? Wena u late mutu ya nyezi. Ni mu late, ni yena. Koba ni keta musali, ni na ni musali. Mama, kantu ka mu ka ka bona, mu ka ka mange be ki kona. Wena zwa fa, ka ni bona. Kami mane na ni ka zamaya ni bona, bo sitingi na ni ka zamaya ni bona. Wena, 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 wa bona to tuseka, wa bona to tuseka. Ba mule mwa hao. Ba mule ka shimana ku li kwizilila. Sitini. Sitini kana. Mu kopane zika fela mina, ni mina basali tune ba babe mwa tu ba pala ku kama ka ndu ka toloka. Sina batu ba balela. Ala. Mu ba babe. Ha lu ka lu ka nate ba lu swala, ba lu saba mwendi wa ba nyisa. Ba ba nyisa lo mama bulata bayani. Sali be lo ndi bona fela ku telela. Cwalo yale. Malazi a ku waka ende ha ku na ku nata mutu ba ku tama. Wena ya ku buleleza. Petu a ka ende wa kona ku lumela kuli muuna wa zamaya ni musali o ku sili wena. Esi na fana lu ka ka nata bona ba ya kwa polisi. Ukaluke ona kona ya kanyanda. Wena inge u toma bote ku tapisa libyana ka bona lande kana kale ka kenile bakeñisa libyana zo tapisa wena wa kwela kalapani ya liku cela buswa. Ba nya ba ka ba pasa ba resi mu lu bulelezi kuli mina mu ko lu lifela kwa polisi. Ha ni si ka bulela cwalo. Masheleñi a kota mu si ka lifa pe mu lifeni ko. Ni ku lifele ko ma tuna twa ndo ka ndo. Esi ku zwa bele nte ku zwa kwa moyo kwa ye ku indwa kopani wa muuna ka lumilife. Ndino ntela ni ku to fita ku fumana ku iba muuna ka se ku swala-swala kale. Sa ni kwa to ku tama ki ma feeling feeling. Amu eze cwana, mu ka ni lifa, ka ni ko mi lifela, mu ka ka nata kono. Ni ka ka nata. Muuna mina u kai mina? Ba inzi mwa ndu, bo ndate wa mama. Kabizi. Ndate wa mwana. Na ni bata masheleñi, bana sikolo January ya kwalula. Ma ntile ni mutu. Ehe, u utwe ni ku bulelele. Fa, u to bulela ka ndate kale a ka ile ku ka mezi. Bona cwalo. Kuli masheleñi na tokwa manzibwana. Ni fa libela mafelelezo. Lu itumezi mungana. Ehe. Mulimu a mi fuyaule. Haiba ha mu lifi lwa kiya. U to kiya. Shangwe, shangwe. Wa utwa? Lu itumezi. Cwale, kono mu to ka bulelela luli. Mama, muuna mina ale. Mu si ke mwa fapana bakeñisa musali ye mu to fumana malapa. Mane luna lu ka nata fela kona kasali kale, lu ka nata kona. Esi mina, mina mu lu bulelezi kuti mu ka lu lifela kwa polisi. Ibe masheleñi a ba ka, lu ka mi lifa, ha lu ka feza ku mi lifa kona lu ka ka nata, esi mina mu lu bulelezi. Ku cwale, ba funduke sisi. Nto ye ni bata fa ki kuli masheleñi na fumane. Masheleñi fa manzibwana, batu, mu to ka bulaya kale o ka mezi. Bati lu ka to mu bulelela. Eni shangwe. Mu zamaye hande. Kono u si ke wa kutela fateni, mama yo ku ya ku nda loba. Ku felile, ku felile, ku felile. Mu ka ni swalela. Ali mama. Tangana mama, tangana mama zazi aba. Tiene mama.